Vise-prezidente sira, vise-sekretáriu jerál sira, kompañeirus fundadores sira, estrutura munisípiu sira ne'ebé maka ohin loron hotu-hotu selebra ita-nia 20 anos de idade ne'e fatin. Ba inan-aman povu Timor-Leste tomak ne'ebé maka ha'u hadomi, ba estudante, juventude demokrátiku, feto demokrátiku, komponente hotu-hotu ne'ebé maka iha interese ba Partidu Demokrátiku, i ohin rona hela Partidu Demokrátiku ninia mensajen i selebra hamutuk ho Partidu Demokrátiku ba 20 anos. Kompañeiru sira, primeiru ha'u hakarak agradese tebes ba Obrigadu. Viva Partidu Demokrátiku! Viva! Viva Partidu Demokrátiku! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Basa liman ba Partidu Demokrátiku. Ha'u husu komisaun organizadora para fó atensaun didi'ak i fasilita ita-nia alin sira, tanba sira ho esforsu buka para aprende ohin hamutuk ho ita. Kompañeiru sira hotu, mai ita hamutuk, ita ohin hamutuk. Patriotizmu, hodi defende povu no rai ida-ne'e. Haburas demokrasia liuhusi partisipasaun ativa ema hotu nian iha ukun. Hametin Estadu Direitu Demokrátiku, hodi garante dignidade Estadu nian liuhusi podér konstituisaun hanesan lei inan, hodi garante justisa, liberdade no igualdade ba ema hotu. Vise-prezidente sira, vise-sekretáriu jerál sira, ita-nia ezisténsia, kompañeirus fundadores, ba vida, ba inan-aman povu. Kompañeiru sira. Sei la hamate ita hotu nia vontade no espíritu atu hatudu nafatin ita-nia domin, pasiénsia, sakrifísiu no determinasaun ba Partidu Demokrátiku. Ita mai harii hanesan joven sira ohin ko'alia. Harii partidu ida para hodi hatutan asuwa'in sira-nia lian, asuwa'in sira-nia mehi. Povu Maubere ninia luta. Luta ne'ebé ke foin ita hetan libertasaun. Iha buat ruma ita selu, hahú husi moris. Saida mak PD halo ona durante 20 anos ne'e. I parte ita fali maka PD ba PD. Até ke ba problema sira ne'ebé mak ita iha laran, rezultadu husi vizita ne'ebé mak halo ba iha munisípiu sira, ninia pontus prinsipál sira ne'ebé mak ita foti iha ne'e hotu. Ida-ne'e hanesan pasu dahuluk ba. Kompañeiru sira, ne'e Kompañeiru sira, ha'u-nia respeitu ba